Scheiß Corona-Zeit, ey, und Musiker. Nix zu essen, nix zum Anziehen. Hallo Leute, Samstag. Wer von eich hat ein Video gemacht? Ich würde ja gern, aber meine Mama hat gesagt, wenn ich meinen Saustall nicht aufräume, dann darf ich nicht mehr raus. Ich habe leider keine Zeit. Mein Problem ist, ich habe mir so wehgetan beim Gitarre spielen. Ich mache heute gar nichts mehr. Guckt mal, aua. Okay, kommt sofort, schickt aber was Totes, weil mein Akku ist gleich. Manno, alles muss man selber machen. Was e Wetter. Guckt's eich a, do hinne zieht's schon zamme. Glaubst du net, ich steh do mitte in Speyer wieder und wollt eigentlich in die Stadt laafe, aber es is nix los. Guckt eich das mal an, es is Totenstille, do is nix los. Geschäfte sind zu und eigentlich, guck mal, das Wetter spielt sogar verrickt. Das is ja, fangt ja a gleich wieder zu regnen. Guckt eich das mal an. Und ich weiß net mehr, was ich alles anziehe soll. Mir is kalt und eigentlich wollt ich in die Stadt gehe, wollt mir mal wieder gescheite Klamotte kaufe. Und ich bin ja ein Typ, ich brauch ja eigentlich keine Jack. Ich ziehe ja gern so T-Shirts an und so, aber das, was ich da hab, is zwar schön, Vatertagsgeschenk, also Gruß an meine Kinder, wunderschön, aber warm halt's net. Und jetzt überleg ich schon die ganze Zeit, was ich mache könnt. Habt ihr vielleicht Idee, was ich mache könnt, wo ich schöne, warme T-Shirts krieg, wo ich ufenanner anziehen kann? Stell's jetzt einfach mal so als Frage in den Raum. Alla hopp, wenn ihr einen Tipp habt für mich, meldet eich. Bis dann, ciao. Ich renn jetzt mal ins Lager von Feinripp und mal gucken, ob ich noch irgendwas zum Anziehen find. Klamotten, Klamotten, T-Shirts. Hengst hab ich schon. Und Schollehead hab ich auch. Die Ramones hammer auch schon. Nee, weiß net. Oh, da is noch ein Karton. Was is denn das? Es ist schon wieder fascht Mitte in der Nacht. Ja. Und wir sitzen schon wieder hier und sind schon wieder am Schaffe. Wie kann das sei? Wir haben doch erst so einen Mega-Power-Seller rausgehauen. Jetzt schon wieder Musik? Was ist los, Harry? Tja, die Miete sind gestiege. Wir brauchen Nachschub und proben mal irgendwann in der Fußgängerzone in Neistadt und spielen de ganze Abend Don't Worry, Be Happy. Aber jetzt mal ohne Scheiß, das ist doch ein vorgeschobener Grund. Was fehlt dir am meischte? Jetzt, wo man in so eine Leere fällt, nach der Aufnahme. Die nächste Aufnahme, du weißt, weil nach den Aufnahmen ist vor den Aufnahmen. Ja, hast recht, ja. Oder was umgekehrt, vor den Aufnahmen ist nach den Aufnahmen. Ich weiß es nicht. Zwischen der Aufnahme ist genauso wie, ich hab's vergessen, ich weiß es nicht. Was ich damit sagen wollt, was mich eigentlich brennend interessiert, uf deinem komischen neuen Rechenschieber, da, wo du hast, schaffst du da mit Excel? Hey! War das etwa schon ein Hinweis aufs, gar nicht schlecht, aufs nächste Album? Ja, aber mehr wird net verrate. Nee, nee. Ja, ich find, es ist auch Zeit für ein bissel Geheimnisse in der nächsten Zeit. Mach, Mann, lass, hey, hallo, ich filme schon die ganze Zeit nur deinen Kopf, net weil er besonders der schönste Teil von deinem Körper wär, aber es könnte sein, dass man da zu viel, oh, dass man da zu viel schon sieht. Es wird demnächst, wird's nämlich was Schönes geben. Auch was, was ich schon lange vermiss, muss ich sagen. Ja. Neue Bekleidungsstücke. Was? www.quatschkopf.de. Ach so, palzrock.de. Kannst du mir jetzt mal sagen, was wir mit dem mache sollen? Das ist Metall. Ja, das ist Metall, Metall. Und guck mal, das sind 200 Zähne. Lang net dran. Was willst du dem geneigten Zuschauer jetzt damit sagen? Herzlichen Glückwunsch. Länger wie Harrys. Sind wir alle drauf, oder? Ich glaube, ja. Kann ich sagen, wer. Was willst du damit, was, warum? Also das ist eine Metapher, das ist Metall, komm. Metall an Metall. Und schau, Metall. Metal. Und wenn du jetzt 200 Mol Metal herscht, dann, scheiß Metapher, oder? Aber egal, Hauptsache. Alles Gute. Herzlichen Glückwunsch zum Geburtstag, lieber Rocker vom Hocker. Und lieber Doktor Rock. Genau. Vergiss einfach alles, Monchi is bleed, fertig. Jetzt kommt zumindescht gute Musik. Viel Spaß. Ja. Das ist massiv, Alter. Das ist schlecht. Die Gitarre im Radio, der Rocker startet jetzt seine Late-Night-Show. Er sauft zwar lieber Bier als gescheite Pälzer Woi, aber Rocker-Treff verpasse kann nur gar net sei. Zweehundert Mol schon der Rocker-Treff. Mit dere Sendung bist de echte Metal-Chef. Zweehundert Partys sind schon vorbei. Noch zweehundert auf, was ist denn dabei? Der Doktor Rock ist selbstverständlich mit am Start. Dem Hammer Agent so von Mainz bis noch auf die Hart. Ach, mir waren schon dabei, ach, was war das schön. Drum kreischen wir ganz laut herzlichen Glückwunsch, ihr zwei. Zweehundert Mol schon der Rocker-Treff. Mit dere Sendung bist de echte Metal-Chef. Zweehundert Partys sind schon vorbei. Noch zweehundert auf, was ist denn dabei? Zweihundert, zweihundert, ach ist es schön. Zweihundert, herzlichen Glückwunsch, ihr zwei. Dieses Vor und Zurück. Irgendwann schwade ich dir eine. Unnötiger Zoom. Ui. Gewalt im Otterstudio. Ui.